Chanba Pastor Solomon Dɔŋɔ, min na a kan wonn barmɔni ka ma tee Yennu nu gantɔe. Nan gbar ma tee fuur leer ma tee mɔk niŋ ki saa ma min lani, ŋmee daa tee jɔɔ wa ki fuur man funn na. N tɔk sɔe, sanjoo niŋ, ko jee kpunkpangula ki wantin na, ŋɔɔ tee jɔ jɔjik be. Ki saa linba tee kpaant ni, ki ba sɔk sɔɔ, la linba tee na kpakir niŋ, ki gba mɔ tee linba tee sɔriwara paki ya, a ŋɔɔ tee jɔɔ a je sɔk be ki saa, mata linba tee sɔr maŋ niŋ. Wun ba tee jɔɔ nan min nɔ, nyi ba bɔ sɔrɔ nan, ki la nan ki butua na gyo nan. Ki n kɔɔ linba tee dagini, ki la sɔɔ, kulun kubini kula, nan bik jaŋ ki bu na simpeeni, ki saa daa taan tonu niŋ. Ki yaa ŋɔɔ tee jɔɔ, a jɔjik be ki saa koom. Hey, a lon kwanne. N lon kwanne. Asa lon kwanne ko? N kwan. Asa masala kwanna. Jinjiro kwanna, jinjiro kwanna. Ku kwanne ya. Kwan kalan ko. Kwanne ku lon. Kai wana asa lon kwanne. Yo, fai wana asa lon kwanne. Isi ku mbat, a la kwanne. Ki n kɔɔ linba tee ŋeeni, ki la linba tee sɔɔ, ki u li linba tee lampɔsai, ki dia mulam baabu. Nan katir, nan u saa da yu fugu ko, satabu na ki yaa ŋɔɔ tee jɔɔ. No, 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 no. Now, well done. Ki n ji boe mɔŋ laa ni, ŋmee ji daa tee jɔɔ, linba tee mɔk niŋ, biiwo makir ji be na. A yaa po, ŋmee tee jɔɔ? Bin tu saa ŋan lee. Nan pii lee na ŋan lee n baakit ba liŋ ji saa na, bijabik ki tee kpinkpennu ka kaa. Bijabik ki tee wunba mɔk gbiɔk saa fi dɔɔ na kpakir ni ki faa gbiɔk kaa. Bijabik ki tee wunba mi ni kura faanu kaa. Bijabik ki tee wunba hafit joo lɔɔŋa a mɔ koo ki ŋɔɔt juk ki lɔɔ ki sɔɔ ni yaar kaa bi yu bijabik. Bijabik ki tee wutu kaar gaanu kaa. Tu comprends pas ça ? Tu comprends pas ça, en fait ? Tu as peut-être des... Ma maman le parle. Ma maman le parle. Moi, il parle trop. Bonjour, ça va ? Comment ça va ? Comment arriver ? Moi, là, vous parlez là-bas. C'est pas ça, par là. C'est la tata. Ici, moi, c'est le pied, c'est le chapeau. C'est vous ici ? Viens le pleurer. Voilà, patron, femme patron là. Famille Bombay. Bijabik tee yukpabum nan nya faar niŋa. Finib a saa fit jii a yukpabum ki tun nan toon, ki lin baa nan pukin ki tur a ŋaak nan doo, finib tee bijabik. A sala ka sɔŋ nan challenge. Finib a saa fit ki tum i nuu toon, ki jii a yukpabum tum i nuu toon, ko ki kaan gbouŋ lot. I tee ki bi taan tin taanu ka feer ki pak maan bin la nan niburchimɔ ni yandaanɔe, ŋɔɔe ki bi yu bijabik. Li ki tee i wukit min ne daan nyi taa, min wukit tin tɔk nya. Nya ti ka wantin na tee bijabik, bijabik be yukpabum nan ja faar niŋ. A daa dukii nan bijabik tee kpinkpinnu ka. Koo faa saa fit ki boo nirɔ, koo faa tu nyu daan ki jee nirɔ, he he, n saa faa kaa ban. Sorry. Sorry, but you see, but you see, next time, got you. You know, oh, oh, let me see, let me see, let me see, got you. Sorry, let me got you. Ba tun tɔk utur ki maa u tee bijabik, ŋan kaa tee bijabik, bin tu saa ŋan lee. Nan piin lee na ŋan lee baa tee baliŋ na. A bia li booru, ti yee jamdi dukit na booru ki sɔm. A saa kpakin poor bonchiɔŋ. Pɔi ni poo ki tur Mɔɔb ki maan Yennu gbar ti mi arwa. Pɔi ni poo ki tur Mɔɔb ki maan Yennu dii na Mɔɔk niŋa. A la bik ki yet na. Bi teen ki yet na. Parmaasir dii na Mɔɔk niŋa. Parmaasir dii na Mɔɔk niŋa. Woi, woi na, i kpakin i sɔre. A kan bi tee ni yaan ki fiin tab ko. N ji ki dukin na, ni bisiɔb be Mɔɔk niŋ ji saa fiin tab. Ni bisiɔb ka ti kur ji teen ni ŋamm ni, ki man nin fɔm baara. Jiin pɔŋ gau, a gii ya gbiit booto, a gbiira, piin tab. Ti piin tab. Ti piin sɔŋ kur kan saa kaa Mɔɔk niŋ. Sɔɔ ji kan wukir gbɔkir maŋ woi, woi. Bi tan saa kpaan gbat Bunkpurugu Nakpanduri District sann, koo Yunyoo sann. Ki tee a o anasaara baa nan. Baŋbaŋir Mɔɔk niŋa. Anasaara baa chɔ pann bin Bunkpurugu chɔɔ saan nan Yunyoo chɔ doo garuwa. Ŋan nin ki ti saa gbat. Ŋaan tab ŋan ti ji kan fit gbat. Yet ra Yiisa sann ni. Yiisa sann ni. Ŋam yet a Yiisa sann ni. Yiisa sann ni. Ŋam yet a Yiisa sann ni. Yet ra tab ŋabir Mɔɔk niŋa. Yiisa sann ni tab ŋabir Mɔɔk niŋa. Parmaasir saa dii na Mɔɔk niŋ ta dun ki saa tɔ na li ŋani. Ki me yaa tinin kparikaan dee geet wa lebii. A ko soo yaa bi tuum buruma ki kaan kpa kɔina bi maal ti be Mɔɔk niŋ. A saare. Deen sitin na. A jaam faa tɔba. Yande ka ini kutak mo kumpas.